Estudante sekundáriu husi Eskola Kardinia International School, husi nasaun Austrália, hamutuk ho profesór sira vizita Sentru Formasaun Komunitáriu Fundasaun Knua Haberan Komunidade, iha suku Umakik, postu Vikeke Vila, munisípiu Vikeke. Objetivu husi vizita ne'e atu kria lasu amigavel ho estudante sira iha Vikeke ne'ebé aprende kona-ba lian inglés no komputadór iha sentru komunitáriu iha Fundasaun Knua Haberan Komunidade. Iha vizita ne'e, Diretór Ezekutivu Fundasaun Knua Haberan Komunidade, Augusto Pinto, haktuir kona-ba vizita estudante sira husi nasaun Austrália ne'e, kada tinan sira sempre mai vizita sentru komunitáriu ida-ne'e atu hametin lasu amigavel entre Timor-Leste no Austrália. I benvindu mós ba ita-boot sira ne'ebé bele mai vizita ona ami-nia sentru komunitáriu ne'e. Agradese ba ita-boot sira tanba ita-nia servisu durante ne'e ita servisu hamutuk ona. I servisu sira ne'ebé ami halo iha ne'e maka kursus ne'ebé la'o, estudante sira mak ne'e, i atividades ne'ebé ita halo durante ne'e servisu ho estudante. Ita tan ami lori community center nia naran, ho mós inan-aman sira ne'e, estudante sira, espesiál komunidade Umakik, ami ho benvindu, no agradese ba ita-boot sira-nia servisu hamutuk no suporta tomak ne'ebé durante ne'e la'o, ami agradese no obrigadu, i ami hein ba futuru, ita-nia servisu hamutuk ne'e bele la'o di'ak liután iha futuru. Mai vizita ami-nia fatin, ami-nia kondisaun mak ne'e, ami nafatin ita husu ba ita-boot sira bele enjoy iha ami-nia munisípiu, no bele ba futuru mai vizita barak liután iha ami-nia munisípiu ne'e, ami agradese liután i obrigadu ba ita-boot sira no benvindu, bele mai vizita ona ami-nia fatin. Iha vizita ne'e, reprezentante profesór husi Kardinia International School, husi Austrália, hato'o obrigadu ba Fundasaun Knua Haberan Komunidade ne'ebé simu ona estudante sira husi Kardinia International School iha sentru komunitáriu ho di'ak. Year, and the students are very looking forward to working with you and playing with you and making friends with you. We are very grateful and are looking forward to the evening. Thank you. Iha fatin hanesan, reprezentante estudante husi Kardinia International School, Olivet, sente kontente tebes ho vizita ida-ne'e, tanba estudante sira husi sentru komunitáriu ida-ne'e simu estudante sira husi Kardinia International ho kmaus tebes no oferese prezente ba estudante sira. Especially the parents, for all your presents, and thank you for such a warm welcome to us. Thank you for being here so we can play with you over the next few days. We are very excited. We've prepared so many things to do with you already. So thank you so much. Tuir observasaun jornalista Tatoli katak, iha vizita estudante sira husi Kardinia International School Austrália to'o iha sentru komunitáriu Fundasaun Knua Haberan Komunidade, estudante no inan-aman sira simu ho ksolok, no estudante sira hamutuk inan-aman sira oferese tais no prezente sira seluk ba profesór Eskola Kardinia International School hamutuk na'in-tolu no estudante na'in-10, hodi hametin lasu amigavel entre estudante no inan-aman sira. Tuir dadus, estudante husi sentru komunitáriu iha Fundasaun Knua Haberan Komunidade hamutuk na'in-80, no formadór hamutuk na'in-tolu, kompostu husi komputadór, inglés báziku no formasaun sira seluk. ne'e, fundasaun oferese gratuita ba estudante sira iha munisípiu Vikeke. Hafoin remata simu estudante australiana sira, bainaka hirak ne'e kontinua ba sala sentru komunitáriu no estudante sira husi sentru komunitáriu konversa direta ho estudante Austrália hodi hametin relasaun amizade. Entretantu, iha vizita ne'e hetan partisipa husi autoridade lokál, inan-aman sira husi suku Umakik no funsionáriu sira iha Fundasaun Knua Haberan Komunidade. Iha vizita ne'e durante loron lima iha munisípiu Vikeke, hodi hakbesik liu ba komunidade sira aprende hamutuk.